Ababa, amama, ala kue so ayeke nduru na tere ti asinga le ti ala ti baa asango ti e ti bekombite, e tene na ala nzoni gango na ya ti asango ti e. Hio tongaso asango ti e. Gbenyogbia so ayeke baa tënë ti akutukutu nga na agbakuru ti yongo aye, Gontran Abba, lo ko nda ti mu ti yamba lo so lo ga na iri ti agbakodro ti Beafrika, pakara Diego Escalona Paturel, so pikango patara ti lo na lo aluti fade na ndö ti angobo so ala yeke sara ti sara kusala maboko na maboko. Asango ni na ya ti alimo so. Na ya ti pikango patara ti azo use so ayeke na ndö ti apialo ti lekerengo akekete adalapara nga tënë ti konomi ti Beafrika nga lege oko tënë ti tambulango nzoni ti amolenge ti kodro, bongbi ti agbakodro ti Poto ti mu maboko na nguru-gbia ti kodro ti e na lege ti akusala so lo yeke sara na ya ti alekerengo lege ti Beafrika. Toli bungbi so na ndö ti apialo so Union européenne ayeda titene agbu li asara mbeni étude, étude ni laa e wara ni laso. Na bungbi li ni, e yeke sara tongana titene e mu ngangu d'abord na SVN titene e kiri e restructurer SVN, titene awara moyen titene asara entretien ni ti le ti ngu so en permanence, c'est-à-dire wala na yanga ti Français, balisage wala dragage. Et donc e ye titene e sara mbeni kete étude rapidement na ndö ni titene e ma tere na amba ti e ti wungo titene e za mbeni fini structure titene e gbu ya ti SVN so. Tongana so ala hinga, site ti Dzanga-Sangha na mbeni ngoi ge, gbia ti kodro lo wani lo sara tambula, lo si ka. Ayeke kota site mingi so si adéclaré ni patrimoine mondial ti UNESCO. Mais ayeke na e fadeso titene nguru-gbia agbu ni ngangu ngangu, e valoriser ni. Ni laa aérodrome ti Bayanga, laso e sara étude, e mu na Union européenne titene lingbi ni angba ti baa lege titene abungbi amosoro titene amu na e maboko titene e leke ni nzoni. Titene fadeso mo so mo ye titene mo gue na Bayanga, mo wande, mo ga na Bangui, mo hon ka, mo passer par RCA, mo peut ti londo gi na ambeni akodro trois, mo ti ka ape. E tene sioni so même ayeke daa kue e peut réglementer ni titene administration État aduti daa, ASECNA aduti daa, ANAC, douane, police, immigration, tout, tout, tout na niveau ti Bayanga titene e hinga azo ala ga, azo ala sigi. Na pikango patara so akota zo use so afa ngangu ti ala na lege ti patara nga ti baa na lege wa ala lingbi ti za na sese nzoni tambulango ti kusala nga na nzoni ti awa Beafrika. Na mbage nga, mokonzi ti CNOSCA, Gilles Gilbert Grésenguet, lo ko nga nda legeoko ti yamba bongbi ti awagosinga so ayeke baa ndo na ndo atënë ti ngia ti awanguru na bikua ota ti yenga so. Si pikango patara ti lo na awagosinga so aluti mbirimbiri na ndo atënë so nga na apialo so ala yeke za na sese ti sara kusala maboko na maboko na popo ti ala nga na ala so ayeke sara angia ti awanguru. Asango na ndö ni na yanga ti Virginie Balezu nga na Alvin Bombari. Ça va, je peux lui faire un reportage avec... Ngia ayeke na be ti mbi so laso ala wagosinga, ala ga baa mbi na bureau ti e. Nga ti kua ti e yeke sara na niveau ti comité olympique, ayeke kua ti éducation. Éducation so il faut que amolenge ti e, e fa lege titene ala duti nzoni citoyen. Amolenge ti e so na lege ti ndembo so ala yeke sara, ala yeke pika na lege ti atangu wanguru so ala sara so, afa lege titene ala ga nzoni citoyen. Baa, gouvernement afa na ti lango so atene il faut que civisme na lundi, a bara drapeau. Mais e na lege ti comité olympique, e fa titene amolenge ti e akpe ndia. Aduti discipliné. Titene aye tere, titene kete wuruwuru ati na kodro ni ape. Mais kua so e mu ti fa na amolenge ti e so, il faut que ala wagosinga si amu tënë ni, avunga. Titene si ye so e sara, il faut que ahinga. Titene gi kete wango si mbi tene mu fade na aita ti ala jeunesse, ita ti jeunesse, ala kue abongbi tere ti ala na association so. Ala ga, ala bongbi tere ti association, ala kpingba ti kete moyen so ayeke da ni so e mu na association oko titene e kangbi ya ni kete kete ape. Parce que atene maboko oko afa siri ape. Donc e bongbi tere ti e ti sara kua titene ndembo amai na kodro ti e, titene siriri akiri na kodro ti e na mbage ti awanguru. Azo ti kodro ti Beafrika ague biri na Ledger Plaza ndali ti zingo yanga ti ye so a iri ni atene Toumaï Magazine. Si ndali ti Toumaï Magazine so ayeke ti vunga sango na awa Beafrika kue. Asango na ndö ni na yanga ti mba ti e Terence Ngoi nga na Roseline Ndapayasa. Toumaï Magazine ayeke mbeni ndokua sango so ayeke mu maboko na akota ndokua nga na ala so ayeke mu maboko na lege ti maingo ti amolenge ti kodro. Zingo polele yanga ti nzoko omene ti Toumaï Magazine so abongbi akota zo ti kodro ti Beafrika. Kapa ti zingo polele yanga ti Toumaï Magazine so ayeke titene avunga sango na amolenge ti kodro na ndö ti akusala so ndokua sango so ayeke sala. Awabango limo ti Beafrika, ayeke na ndö ti anduru asango so si asango ti e ako nda ni tongaso. E kiri singila na ala so aduti nduru ti baa asango ni ti e. E za ala awe, ala ngba nzoni.